Okay, ba wɔ bɛ nsɛm ba, bɛ nte bɛ debie, bɛ sɛ bɛ debie. Nzu. Kɔneala. Bɛboɔboa bɛ nwo. Poetry recital. Agyalukro Nzu Kɔneala. Ansaana Awiebo Methodist ala. Agyalukro Nzu. Ɛnee Reverend Ama. Reverend Ama. Bɛboɔboa bɛ nwo bɛra. Poetry recital. Bɛka me bɛde mfiri. Reverend Ama poetry recital, bɛmaa ɔrɛla. Anee ɛlɛkyɛ bɛ ezukoa. Anee bɛkɔ kɛ bɛ stop bɛ na mɛlɛdie ezukoa. Bɛ ezukoa bɛrɛ bɛ, bɛhyɛ bɛ debie, na bɛ kɔ bɛ anwo nzu. Mekɛ mɔɔ Reverend Ama ɛlɛfa poetry recital ye la ne, Awiebo Methodist ɛlɛboɔboa bɛ nwo. Ɛnee Awiebo Methodist ɛlɛboɔboa bɛ nwo. Ɔti, yɛlɛwɔ zolɛ la, yɛ abusua kpanyinli, Kwaw Eshel, ɔwɔ kɛzɛ, bɛmaa yɛbɔ yɛ sa nu yɛmaa ye. Ahaa. Akee eza Honourable Headmaster, Mister Ali Kwasi Pena, ɔdaye kɛ ɔwɔ kɛzɛ, bɛmaa yɛbɔ yɛ sa nu yɛmaa ye. Reverend Ama Adie, poetry recital. Reverend Ama, ahenle mɔɔ ɔka edwɛkɛdwɛndolɛ la, bɛmaa ɔra, ɔrava edwɛkɛdwɛndolɛ maa yɛ. Yɛwie a, Awiebo Methodist choral music. Eza ɔdoa zolɛ. Edwɛkɛdwɛndolɛ, Reverend Ama. Edwɛkɛdwɛndolɛ. Edwɛkɛdwɛndolɛ, Reverend Ama. Yɛwie a, Awiebo Methodist choral music. Awiebo Methodist choral music. Hello? Hello? Bɛ nzolo bɛdie me sua azo amɛ. Ɛnee yɛlɛkɔ Facebook, Nzema Today, nee YouTube. Bɛfɛlɛ me Ɔmɔ Aluwa Ablema. Mevi Basake, mekɔ sukulu wɔ Agyalukro Nzu ngakula sukulu ne. Bɛfɛlɛ me Ɔmɔ Akasi Ghana Nkrumah. Mevi Basake, mekɔ sukulu wɔ Agyalukro Nzu Mɛda sukulu ne anu. Yɛwɔ ɛke kɛ yɛbaha edwɛkɛdwɛndolɛ. Yɛ edwɛkɛdwɛndolɛ ne mɔɔ yɛbaha la, yɛdo ye duma kɛ galamsey. Ei, ampa ale ewule, anwonneɛ ewule. Sɛkyerɛ a, ate sisi dɛ sɛkyerɛ gyakyi bie. Kɔtie o, ɔmmɔko atie me pile. Sɛ bia tu me kɔ onyɛ, sɛ bia tu me. Mebakɔ, menyia botae. Pastor Kama, okay o. Mɔɔ bɛyɛ la, ɔnyɛ bɛpɛ mɔ. Mɔɔ ngakula mɔɔ yɛ la, ɔnyɛ bɛ ahomeka o. Sɛ wonim sɛ w'ani agye a, bɔ wo nsam. Okay. Akee bɛbɛ nsuo bɛra. Sɔlɔ bɛ nwa bɛrɛ. Ngakula kɛ deɛ ne. Ɔdeɛ 50, kɛ deɛ 50. Oi. Bɛkɔ. 50 kɔ a, bɛ mu nwiɔ, mɔti bɛaye bɛ na bɛhɔ. Bɛaye bɛ. Bɛaye bɛ. Ɛkyi bɛ nyina bɛ mu bɛ kpalɛ. Bɛbɔ mɔdenle kpa kpa kpa, mɔdenle mɔɔ bɛbɔ la. Ɔsɔ nyelɛ, mɔti bɛye bɛ maa bɛ kɛkɛ. Ahaa, wɔ papa ɛlɛba. Wɔ papa ɛlɛba. Wɔ maame. Wɔ maame baako. Ahaa, wɔ papa bebree. Mo, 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 mo. 100 cedis, 100 cedis. 100, 100, 100, 100. Ɔra, ɔra, ɔra. Ɔra boka, yɛda wo ase, yɛda wo ase, Nyame nhyira wo. Okay, yɛtoa zolɛ. Choral music. Choral music, Awiebo Methodist Basic. Awiebo Methodist Basic. Awiebo Methodist Basic. Wɔ mekɛ mɔɔ Awiebo Methodist Basic ɛlɛba la, ɛnee Ami Dawood poetry recital. Bɛdabɛ ko bɛlɛboɔboa bɛ nwo. Ami Dawood poetry recital, bɛdabɛ ko bɛlɛboɔboa bɛ nwo. Choral music. Choral music. Awiebo Methodist Basic. Awiebo Methodist Basic. Awiebo Methodist Basic. Awiebo Methodist Basic. Natalie Benue. Awiebo Methodist Basic. Awiebo Methodist. Ɛnee Ami Dawood. Ami Dawood, ɛlɛboɔboa bɛ nwo for poetry recital, edwɛkɛdwɛndolɛ. Ami Dawood. Ebi, Ami Dawood Kenya. Ɛnee Basake maanle kpanyinli Benie, ɔna bɛ yɛ sa, yɛbɔ yɛ sa nu yɛmaa ye. Yɛbɔ yɛ sa nu yɛmaa ye. Ahaa. Yɛbɔ yɛ sa nu yɛmaa ye. Awiebo Methodist. Awiebo Methodist. Ami Dawood bɛyɛ akoa. Poetry recital. Awiebo Methodist, yɛlɛkendɛ bɛ. Ami Dawood, ahenle mɔɔ ɔka bɛ edwɛkɛdwɛndolɛ ne, ɛyɛ ahuboa. Awiebo Methodist, bɛwene o. Awiebo Methodist, yɛlɛkendɛ bɛ. Ami Dawood. Ami Dawood poetry recital. Awie sanvɛ ɛgua aze. Mɔti sɛ ɔ sanvɛ ɛminli a, bɛanlea, sɛ wɔbie a, yɛbie maa wɔ. Awiebo Methodist. Awiebo Methodist. Aha, ɛnee Ami Dawood noko ɛlɛboɔboa bɛ nwo for poetry recital. Na Awiebo Methodist bɛwie na Ami Dawood ba a, ala boka zo choral music. Alabokazo choral music. Yɛsɛlɛ, yɛkɔ duma, bɛziezie bɛ nwo amaa yɛambɛ. Ɛyɛ zɔ dɛ bɛmaa mekɔ sumɔ a. Aha, bɛrɛla, bɛ nwo yɛ fɛ. Nigeria mra, bɛrɛla. Ɛnee Ahmed Dawood la bɔbɔ a, bɛwɔ poetry recital. Awiebo Methodist, yɛsɛlɛ bɛ. Awiebo Methodist, yɛsɛlɛ bɛ. Bɛmaa bɛ nwo ɛyɛ ndɛ ekyi maa yɛ na yɛnlɛ mekɛ. Me nwo ɛngola yɛ kusu kyi. Yɛkɔ kɛ yɛvi Awiebo Methodist Sukulu JHS ne. Yɛbayɛado yɛ anthem. Anthem duma a le Asowɔdwono Ɛhye Manwo. Ahenle mɔɔ ɔbale anthem ɛhye. Ɛhɛlɛ edwɛne ngakyile dɔɔnwo. Noko ɛnɛ edwɛne mɔɔ yɛbayɛado la a le Asowɔdwono Ɛhye Manwo. Ahenle mɔɔ ɔdole edwɛne ne la, ye duma a le Emmanuel Asaba mɔɔ vi Awiebo. Ɔhɛlɛle edwɛne ne wɔ ɛvolɛ 2024 ɛhye. Yɛda bɛ ase. Methodist, bɛsɛlɛ bɛ bie. Bɛsɛlɛ bɛ bie, bɛsɛlɛ bɛ bie. Bɛbie bɛ kɔma wɔ ndɛ bɛ he. Ɔti, Ahmed Dawood, poetry recital bɛwɛ. Ɔti bɛlua adenle ka zo yɛla yɛ mgbanyima biala noko ali. Bɔ bɛahɛ ɛsɛlɛ. Honorable David Enu. Ahaa. Awiebo sɔlɔ assembly member. Ɔwɔ ɛke, sɛ bie mɔɔ yɛsɛlɛ yɛ bie maa ye. Yɛ area yɛdi gyima ne a. Ɔbɔ yɛra akee debie biala kɔ zo pɛpɛɛpɛ a. Akee yɛdie maa Mr. James Hansmela. Ɔdaye noko ɔwɔ ɛke sɛ. Ahaa. Ahaa. Yɛlɛtoa zo la, aleɛ ne, aleɛ ne, bɛlɛdie. Aleɛ ne exhibition ɛlɛkɔ zo, bɛlɛdie. Ɔti, sukulu mɔɔ wɔ deɛ tɛbale la, yɛlɛsɛlɛ wɔ. Sukulu mɔɔ ɛnee wɔ aleɛ ne tɛbale la, yɛlɛsɛlɛ wɔ. Ɛzɛkame bɛlɛdie a. Maa ɛ nwo ɛyɛ ndɛ, ɔluakɛ yɛde kɛ bɛsa ne bɛkɔ kɛ bɛto anlenkɛ ne anu. Yɛsɛlɛ bɛ, wɔ aleɛ ne tɛkɔle a, mɔdenle na di kɛ. Awie sanvɛ noko ɛminli. Awie sanvɛ ɛminli. Wɔ sanvɛ ɛminli a, bɔ mɔdenle nwu me. Ɔti, ɛnee ɛlɛkɔ Facebook, Nzema Today TV. Ebia ɛwɔ live, bɛ comment, YouTube, na bɛ share. Nzema Today TV. Akee yɛbamaa Ahmed Dawood adenle, bɛhɔ zolɛ. Nana mɔ, yɛbiza bɛ ahye. Ɔbahemaa mɔ, yɛbiza bɛ ahye. Sukulu mgbanyima, yɛbiza bɛ ahye. Yɛkɔ sukulu wɔ Ahmed Dawood Nglamo sukulu mɔɔ wɔ Kangbunli la anu. Yɛbayɛado edwɛkɛdwɔndolɛ. Yɛdo ye duma kɛ, Dwenle ɛ nwo wɔ ɛmɛdolɛ mekɛ ye anu. Alehyenlɛ biala nee edwɛkɛ a lua. Alehyenlɛ ɛra, edwɛkɛ ɛzi sɔlɔ, bie ɛzi nyiakɛ nee sɛnzɛndɔlɛ. Ɛhye ati, dwenle na nea bie adi. Ɛnea bie a dwenle ɛ nwo, bie anva na yɛ nyane. Ɛmianlɛ lɛ ye mekɛ, anzondwolɛ lɛ ye mekɛ. Medi medi nee mene mene a lua. Meko bie, meko bie nee amaneɛ a lua. Dwenle na kyingyinli ɛ sa nloa. Yemɔti dwenle na kile bie wɔ debie kpalɛ anvi ɛ sa. Bɛhye, bɛwule, bɛdwu lae, ɔ muala sɛkye sonla ɛbɛlabɔlɛ. Ɛhye ati, mediema, bɛmaa yɛdwenle yɛ nwo wɔ ɛmɛdolɛ mekɛ ye anu. Na kile bie, wɔanva ɛ nwo wɔando edwɛkɛ nu. Mɔɔ ɛhɔlɛ fu la, ɛnee kɔmɔnse noko ɛlɛfu. Yemɔti dwenle na kile bie ɛtɛnwu. Akodeɛ muala gyigyi bɛ ɛhwɛ me zo. Bɛsa bɛtɔ eku a bɛdwenle nwolɛ. Nea o, yɛdo anwomalielɛ ala. Yemɔti dwenle na fa ɛ nye nea. Yɛda bɛ ase. Oh! Bɔ ɛ sa nu, bɔ ɛ sa nu, bɔ ɛ sa nu, bɔ nuhua, bɔ nuhua, bɔ nuhua, bɔ nuhua. Yeanyɛ wɔ fɛ so? Ɔyɛ wɔ fɛ a bɔ nuhua maa menlea, ɔyɛ wɔ fɛ a bɔ nuhua maa menlea. Ahaa. Bɛmo, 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 bɛmo. Ɔyɛ ɔfa gyina kɛ ma, gyina kɛ ma, bɛmo. Allahu Akbar. Ataba. Ataba. Hey. Okay, bɛdabɛ ne nsa, Nglamo. Ɛnle Klamonli, ɛnvi Kangbunli, ɛnvi Kangbunli bɔ na ɛkɔ Nglamo a, bɛye bɛ. Ye bɛ maa bɛvi ɛke, ye bɛ maa bɛvi ɛke, abɛkɛke, esua bie a, aha, ye bɛ, ye bɛ. Ɛdeɛ mɔɔ ɔhɔle nu, ɛye bɛ sɛ, ɔse kyingyinli. Awo tɛdwule. Hey, sister. Kompɛ, kompɛ. Ɛbava kompɛ wɔahɔ. Mɔɔ ɛhɔle wɔ ɛke. Mɔɔ ɛhɔle wɔ ɛke. Bɛye bɛ maa yɛhɔ. Bɛye bɛ, bɛye bɛ. Bɛye bɛ maa yɛhɔ. Bɛye bɛ maa yɛhɔ. Yɛlɛka ye vala. Bɛye bɛ, bɛye bɛ. Alabokazo. Alabokazo choral music. Oh, Atabo. Atabo. Bɛye bɛ, bɛye bɛ, bɛye bɛ. Bɛye bɛ, bɛye bɛ. Aha. Bɛkɔnkɔn a, bɛdalɛ bɛ maa bɛli. Bɛdalɛ bɛ maa bɛli. Bɛyɛ deɛ. Alabokazo choral music. Alabokazo. Alabokazo ɛlɛba la. Alabokazo ɛlɛba la, and Kangbunli Islamic Basic B. Basic A. Basic. Okay, Basic A. Kamgbunli Islamic Basic A, bɛboɔboa bɛ nwo for poetry recital. Aha, yɛ nee yɛ bɛsɛ bɛ ba Abdul Hamid Dawuda. Okay. Alabokazo, choral music. Alabokazo, choral music. Alabokazo, choral music. Alabokazo, the great Alasco. Aha, bɛlɛba. Alabokazo. Aha, bɛlɛba. Yɛɛ Kamgbunli Islamic A. Kamgbunli Islamic A, bɛyɛ ready. Poetry recital. Aha, aha. Alabokazo, yɛlɛkendɛ bɛ, yɛnlɛ mekɛ. Alabokazo. Bɛ bɔ ye chi wɔ kɛdɛ. Edwɛndolɛ ne, aba decoration bɛmaa bɛ. Ibo ye aka ye bɛ, na decoration maa bɛ. Decoration maa bɛ. Aleɛ ne, aleɛ ne, yɛlɛkendɛ bɛ. Yeha sukulu ko pɛ. Yeha sukulu ko, na bɔ mɔtere. Na bɛlɛkendɛ bɛ. Mede, mede. Baba, ɔde ɔ. Alabokazo a bɛlɛba a. Hello, try two. Hello. Try two. Bɛbɔ bɛ sa bɛmaa bɛ. Bɛbɔ bɛ sa bɛmaa bɛ. Ɛnee Kamgbunli Islamic B. Kamgbunli Islamic B bamaa yɛ poetry recital. Exhibition aleɛ ne, bɛlɛtoa ne kɛ nie. Traditional food ne. Exhibition aleɛ ne, bɛlɛtoa ne kɛ nie. Yɛsɛlɛ bɛ, bɛva bɛhɔ bɛmaa yɛ. Saa Kamgbunli Islamic B ba wie a, Ebi Bokazo, Ebi Bokazo bara amaa yɛ choral music. Ebi Bokazo bɛwie a, Awiebo R/C Primary noko bara. Bɛba bɛwie a, yɛahɔ Awiebo Basake D/A JHS choral music. Na yɛwie a, yɛahɔ Awiebo Methodist. Ɔdaye noko bara amaa yɛ poetry recital. Ɔti Kamgbunli Islamic B, edwɛkɛ edwɛndolɛ. Edwɛkɛ edwɛndolɛ. Kamgbunli Islamic B. Kamgbunli Islamic B. Kamgbunli Islamic B. Ebi Bokazo, choral music, bɛboɔboa bɛ nwo. Kamgbunli Islamic B, edwɛkɛ edwɛndolɛ. Bɛnle ɛke. Islamic B, bɛnle ɛke a? Bɛba. Atabo. Atabo. Bɛwɔ ni, bɛwɔ ni? Bɛyɛ wɔ anana ne gyima, yɛkɔ gyima. Bɛyɛ wɔ ne yɛkɔ gyima. Teachers mɔ, yɛsɛlɛ bɛ. Bɛ juma ne kura mɔ de bi jɛ ke. Teachers mɔ, yɛsɛlɛ bɛ. Bɛ juma ne kura mɔ. Yɛkɔ gyima, yɛkɔ gyima, bɛra wa. Yɛfɛlɛ ba ne. Ebi Bokazo. Choral music. After Kamgbunli Islamic B wie a. Kamgbunli Islamic B. Hey. Kamgbunli. Kamgbunli, amen. Bɛra o. Yɛkɔ box. Bɛrɛla. Bamata, asɔne yɛbayɛ ɔ bɛ. Edwɛkɛ edwɛndolɛ. Kamgbunli Islamic B. Okay, Ebi Bokazo. Ebi Bokazo, bɛra. Choral music, bɛra. Ebi Bokazo. Bɛra, Ebi Bokazo is ready. Ebi Bokazo, Kamgbunli ɔma tabale a, bɛra. Bɛra. Ebi Bokazo. Ebi Bokazo ama ɛlɛba. Ebi Bokazo bɛwie a, Kangbunli. Kangbunli. Kangbunli Islamic B badoa zo. Ebi Bokazo bɛwie a, Kangbunli Islamic B noko adoa zo. Ebi Bokazo bɛra. Yɛ mekɛ ne ati, Bokazo ama ɛlɛba. Bɛmaa yɛbɔ bɛ sa nu. Kangbunli Islamic B, anuma bara wa bɛra kɔ. Bɛmaa yɛbɔ nu yɛmaa Ebi Bokazo ama. Wɔ mekɛ mɔɔ bɛlɛdi kyɛ yɛ la. Teacher Simon, nda ko a bɛdi gyima, maa bɛ bie check bɛmaa yɛ. Bɛ muala bɛ nwo yɛ fɛ, bɛdress bɛ bie ɔkpa, bɛmaa bɛ bie check. Oye, oye, apa. Oye, oye, oye. Asɛmpa bɛbia na ate ne sɛ oye, oye. Asɛmpa bɛbia na ate ne sɛ Yesu ɔba. Oye, oye, ampa. Oye, oye, oye. Momma yɛmbɔ mu nka sɛ oye. Oyee, oyee. Asɛmpapa Bia Mantse ne sɛ oyee, oyee. Asɛmpapa Bia Mantse ne sɛ yɛdɔ. Oyee, oyee, ampa. Oyee, oyee, oyee. Asoo wɔ gyɛlɛ hyema o. Asoo wɔ gyɛlɛ hyema o. Asoo wɔ gyɛlɛ hyema o. Nyamenle abɔdeɛ mɔ ɛlɛsakye yɛ la. Asoo wɔ gyɛlɛ hyema o. Nyamenle hyɛ yɛ nzule hyɛ yɛ azalo. Noko efa wa nyɛ politi. Owala efi yɛ so. Bɛmaa yɛdwazo yɛnwu yɛ tia. Galamsey yoo. Nataeza. Yɛ diema bɛyɛ mgbanyɛ o. Nyamenle hyɛ yɛ nzule hyɛ yɛ azalo. Azalo kwana. Noko efa wa nyɛ politi. Owala efi yɛ so. Bɛmaa yɛdwazo yɛnwu yɛ tia. Galamsey yoo, Nataeza, yɛ diema bɛyɛ mgbanyɛ o. Maka, maka, bubu, ezula, nyezakye, yazala, kutuwe, wa, oko, lebu, asi, ewu ya, bɛmaa yɛdwazo yɛnwu yɛ tia. Galamsey yoo, Nataeza, yɛ diema bɛyɛ mgbanyɛ o. Maka, maka, bubu, ezula, nyezakye, yazala, kutuwe, wa, oko, lebu, asi, ewu ya, bɛmaa yɛdwazo yɛnwu yɛ tia. Galamsey yoo, Nataeza, yɛ diema bɛyɛ mgbanyɛ o. Bɛmaa yɛdwazo. Nzema, bɛdwazo. Nzema, bɛdwazo. Bɛdwazo, bɛdi amaneɛ, Nzema male. Bɛdwazo. Nzema, bɛdwazo, bɛdwazo, bɛdi amaneɛ, Nzema male, bɛdwazo. Male, male, lɛ o, bɛmaa Nzema male, yɛ, yɛ awɔdi o. Nzema, bɛdwazo, na yɛ hye. Bɛbɔ enyima, bɛdwazo, bɛbɔ adwenpalɛ mɔɔ male gyinla. Yɛmɛ, Mama Nyamenle maa yɛbɔ enyima adwenpalɛ. Mama Nyamenle maa yɛ nɔhalɛ adwenpalɛ. Yemia o, yemia. Sɛ wɔanzɔ yɛ nkoa a, yemia. Yemia o, yemia. Sɛ wɔanzɔ yɛ nkoa a, yɛaze. Yɛaze o, yɛaze. Mm, so yɛ. Mm, azo. Hello? Ɛnee Kangbunli Islamic B. Aha, edwɛkɛdwɛndolɛ. Oye, oye. Kangbunli Islamic B, edwɛkɛdwɛndolɛ. Mekɛ mɔɔ Kangbunli Islamic B ɛlɛba, ɛnee Ɛyɔbo RC, bɛdabɛ noko bɛlɛboɔboa bɛ nwo. Ɛyɔbo RC. Ɛyɔbo RC bɛwie a, Ɛyɔbo Basake DA. Choral music. Ɛyɔbo Basake bɛwie a, Ɛyɔbo Methodist adoa ye. Edwɛkɛdwɛndolɛ. Edwɛkɛdwɛndolɛ. Aha. Kangbunli ama ɛra. Kangbunli Islamic B. Kangbunli ama ɛra. Mebiza bɛ, na bɛfɛlɛ me, mebiza bɛ, na bɛfɛlɛ me Hana Tama. Abɔdeɛ kosooti, awo ɛhɛn. Ɔhunla ɛmɛ. Nu nane ɛwie mɛ. Nu nane ɛwie mɛ a. Ɔmu fi azule zo nyile mɛ a. Ɔmu fi azule zo nyile ne nwulalɛ. Adiema, sulo wɔ, sulo wɔ, sulo wɔ. Ɛnɛ yɛse ɛfɛlɛ ɛra. Ɔti asɛmaka mɔɔ medi yɛ ne a wɔ do a. Ayo pia ato dɛbi. Aso ɛhye a yɛfi yɛsi ɛmɔdi ama wɔ. Awula ne yɛ arɛngulu mɔ bɛdwazo. Ɛnukpa yi ma pɛ ɛha bɛ nwo. Ghana maanle ne ɛdwazo. Nzema maanle ne ɛdwazo. Maanyɛlɛ kua ne ne ɛdwazo. Ɔti bɛmaa yɛsosɔ yɛ nwo. Na maanle kɔne ɛdɔ. Bɛmaa mɛla ɛyɛ gyima. Meda bɛ ase. Yɛda wɔ ase. Bebe. Azuavolɛ, me nyane mraalɛ, mebiza bɛ ahye. Ebia nu tɛnɛavolɛ, mebiza bɛ ahye. Nana nee mgbanyima, mebiza bɛ ahye. Medame, bɛfɛlɛ me Maimuna Abubakar. Me edwɛkɛ edwɛndɛnɛ se nrenyɛ abo. Adiema, nrenyɛ abo. Mese kɛ nane fuli ɛnzulo dabeɛ, na ngoane le ezukoa. Tutu pia bɛhɔlɛ ɛndɛnɛ azo. Avolɛ bɛsɛti kogu. Mekɛ ɛdwu bieko. Mele ɛzande kɛ mgbɔkɔlɛ mraalɛ. Biala kpondɛ aneɛ. Noko ɛkɔmɔ a nkyɛe mo. Ayi, ɛnee timatima ɛnle abɔ. Na ɛhye, yedi me, yɛha me. Biala ɛnle me. Nrande, akuma, dadeɛ dɛmɛ, muala ɛnle me. Atwelelɔ, alɛkyi nee abolɔ, Ghana mamelao, atɛba abolo kɔnealao, ɔti nrenyɛ abo, na wɔanyia sinli. Meda bɛ ase. Hello, yɛda bɛ ase. Ataa bɛ. Bisabidilai, bɛva ɛra, bɛva ɛra. Bɛva ezukoa bɛ ɛra. Dɛndɛn, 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 dɛndɛn. Bɛva ɛra, bɛva ɛra. Dɛndɛn, dɛndɛn, dɛndɛn. Bɛva ɛra. 5, 5 cedis, bɛva ɛmaa bɛ. Bɛva ɛmaa ngakula, bɛva ɛwula ngakula ma sa nu. Bɛva ɛwula ngakula ma sa nu. Bɛva ɛra. Amalia, Amalia, fa 10 bra, fa 10 bra, fa 10 bra, ɔnyɛ hwee. Fa maa bɛ, fa maa bɛ. Ɛhɛ, fa maa bɛ, fa maa bɛ. Fa wula bɛ sa, fa wula bɛ sa, fa wula bɛ sa. Fa maa bɛ, fa maa bɛ, fa maa bɛ. Bɛva ɛra, bɛva ɛra. Ɔtɛdwuli, 50 cedis, ɔtɛdwuli. Bɛva ɛra. Misua zɔ ma wɔ kɛ ɔ. Ataa bɛ. Misua zɔ ma wɔ kɛ ɔ. Ataa bɛ. Ɛhɛ, fa maa bɛ se, fa maa bɛ. Fa bie maa. Ɛhɛ, fa bie wula ye kɛ ankwasɛm. Fa bie wula ye kɛ ankwasɛm. Ɛhɛ. Aha. Kyɛ, kyɛ, sɛ, fa bie wula ye kɛ. Yeah. Okay, that's your, that's your. Yɛlɛka ye zɔ ala food exhibition. Aha. Food exhibition. Sukulu nyɔpɛ yɛɛ ɛra. Sukulu mɔɔ ɛha la nzɔle. Sukulu mɔɔ ɛha la, bɛzɔle ndɔ. Ise nyɔpɛ yɛɛ ɛra. Yɛlɛkendɛ bɛ, yɛlɛkendɛ bɛ, yɛlɛkendɛ bɛ, yɛlɛkendɛ bɛ. Mbuka dɛnɛ ma ɔhɔ, di so ma yɛhɔ. Egya mɔ, mudi gu ma kɛ, ɛbɛla yɛ. Right. Noko matu ɛbɛla Noko, matu ɛbɛlɛngba luko, na ɛbɛlale alɛ ɛdan. Dwonle a, dwonle a, na wɔ ɛbɛlale boɛ. Na awie a, bɛnga na ye awudwɛlɛ. Ɛsa anzi kɛyɛ ɔ fɛ a, ɔnrɛyɛ kɛ ɛsa akunlu. Ɛnyia ye kɛ ɛbɛwɔ ɛkɛ la ɛwɔ la. Abusuakulo ɛdwadeɛ. Na bɛtwitwa kɛ, ɛnwu ɛsa anwo wowo a, ɛnee mgbanyinli a, ɔti wowo ɛsa anwo, na ɛbɛlale alɛ ɛdan. Ɛtɛnla fila zo ɛsu, ɛfile ezukoa nee ɛbane a, bɛbalie wɔ zo na wɔahɔ abolo, wɔaza fane ɛse. Awie ɛva ye anwosesebɛ, ɛnzie ɛmaa ɛwɔ ne ɛwie. Awie ɛkoa ɛwula na awie ɛnwie. Dwuma ɛtane tɛla awule ɛyɛlɛ, ɔti adiema, bɔ mɔdenle mia ɛ nwo, na fɛlɛ mɔɔ yɛfɛlɛ bɔ. Adiema, ɛbɛlale alɛ ɛdan. Saa ɛfua mgbɔfo ɛhane a, ɛkye bɛzizɔ a, awɛ a, ɛhye ati. Mmamaa mbɛlɛra ɛlilɛ bu ɛ nye, na ɛbɛlale mbɛlɛra ɛlilɛ. Nyane nzɛlɛ nee ezukoa kondolo. Ezukoa ndinli bɛto bɛlɛlɛ azule a, bɛto. Ɛkye bɛ nwo a, yɛɛ bɛsoa. Ɛkye a, yɛɛ bɛsoa. Ɔti adiema, bɔ mɔdenle mia ɛ nwo, na ɛbɛlale alɛ ɛdan. Meda bɛ ase. Yɛda wɔ ase. Bɛbɔ bɛ sa bɛmaa ye. Awiebo kakula o. Yɛdina se bɔbɔ yɛ ahomeka. Bɛyɛ ye bɛvi ɛkɛ bɛmaa ɔhɔ. Yebɔ mɔdenle. Yebɔ mɔdenle. Ye gyima ne bɔkɔɔ. Bɛyɛ ye bɛmaa ɔvi ɛkɛ ɔhɔ. Bɛyɛ ye bɛvi ɛkɛ ɔhɔ. Bande, bande. Bande mic ne ɔ, na gyima mɔɔ ɛlike la, yɛzɔ nyɛlɛ bɔkɔɔ, yɛde, yɛde. Mɔti bɛmaa ye 5 5 cedi, aha. Fa maa ye, fa maa ye mɔ. Fa maa ye, bɛva bɛmaa ye, bɛva bɛhyɛ, bɛhyɛ. Aha, bɛva bɛhyɛ. Bɛhyɛ, bɛhyɛ, bɛhyɛ wa. Ɛnee Awiebo Basake D/A bɛlɛba for choral music. Awiebo Basake. Akɔ. Sure. Gyinla ɛkɛ. It's good to hear. Aha, bɛhyɛ debie. Bɛhyɛ debie. Ɛhɛɛ, bɛhyɛ debie. Bɛhyɛ debie. Aha. Bɛhyɛ debie. Bɛhyɛ debie. Bɛhyɛ debie. Ante, fa bra, fa bra. Ɔlɛkɔ, ɔlɛkɔ. Awiebo Basake D/A bɛdwu ke for choral music. Aha, bɛdabɛ bɛlɛba, bɛbɔ bɛ sa bɛmaa bɛ. Bɛbɔ bɛ sa bɛmaa bɛ. Bɛbɔ bɛ sa bɛmaa bɛ. Ɛnee. Hello. Hello. Ɛnee Awiebo Methodist, ɛlɛba bɔ a bɛhɔ nze poetry recital. Awiebo Methodist ba poetry recital wie a, ɛnee Reverend Amadie bɛlɛba for traditional dance.